لا، شوية، هو يجي أول ممكن شوية أكيد بس. لا، هو اتصل. لا، هو ركب؟ ها؟ أول ما بيركب. لا، الحين هو اتصال. بالله روح أول. I'm waiting only. لا، سيرفيس كله خلاص؟ لا، باقي. إيش باقي؟ لا، 2، 4، 7. طب سوي أول. أول سوي 7 عشان بس في وقت.